Dhiman mímláb. Tu t'iltsamach tsik xak ke junik'ij, juni dhiman mímláb tin juna' jumumul. Pos ne'ech tu t'iltsitsik. Jeche' tamub junik'ij, tam tin witsej ti chu'u juni ajib. We' uxtsitsix tin tal. Wat'atsk'i t'ajat ik'itso jachan i tamub. Ke in ch'epxin, ani in utey tin koyol tin alan yejche' ut'u, xi nu' kubat walbel. Taja' tin waykan. Tam tin ejchilachowe', jumumul tin edhabkal juni dhiman mímláb. Wa' u ulu ach'al an it wal, ani tin ch'imal. An dhiman mímláb, kutsutsudh tin edhal nin ok' k'al juni t'unu' kudhkub. U le'na' ku chu'tsi tin wal, por yab u ejto. Tokot u wajaw ku chu'tsi jelti max cholotsik wa' nin wal. Jelti max yab xat in ko'ol. T'unu' t'ajat. Tam ti tam, yab más xan u chalpay. Tin uldha' tin k'ima', ani tin pidha' ku k'apuy sakawil, uch'midh k'al i kafé. Tata'tsik ne'ech ka ulu alujuy o t'ajat alwa'. Por yaba'. Jachan an mímláb dhiman, ani xi at'ax. Ani ukpidhk'i, jachan an dhiman tin wenk'o tin k'alam. Tsubax xowa' tu t'iltsaltsik. Ani tamk'i juni tin wenk'o tin mul. Jaja' tokot u jajajal ti te'nal. Ani pos nana' yab u jila' tuba'. U inikbedha' tuba' ani u utsa' inche': ¿Ant'ey betan tu waltsa', cham k'alax tam? Ani tin at'ax teloloyal tokot. Ani tin utsa' inche': Tata' a cho'ob alwa' xowa' a t'ajtsa' nu lamim. ¿O ne'ech ka ulu ke yab tsubax? Ani u utsa' inche': ¿Jita' lamim tam? Ani tin utsa' tam inche': Xo' a t'ajal xo' ke yab a cho'ob xata'. Tata' a tsiktsi tin akan a tomtal, tam ta cho'obna' ke jaja' u dhiman. ¿O yabich a t'ilom? Anchan tin utsa' chakukudh. Ani u tok'oy inche': Por nana' yab in tomkinek ni jayk'i'. In mut'una' ani in lamana' tam in wal. Yab jayk'i' ne'ech ku uk'tsi xowa' u chu'u. Nin wal t'unu' i t'ajat. Jelt max yab xat in ko'ol. Cholotsik. Tokot ja' u chu'u. In ejchilax tam, ani taja' tin buxul tin alan yejche' ut'u. Tata'tsik ne'ech tikin utsa' ke i watsibk'i, ke yab tsubax. Nana' tu t'iltsalk'itsik xowa' u tamu, tam ti junik'ij in juna' jumumul k'al juni dhiman mímláb. Tata'ichtsik te a cho'ob max a le' ta bela' o yaba'.